Geutanyoe untuk mendapatkan ilmu kadang-kadang kon lagée nyang taduga. Ileumé nyoe kadang-kadang ngon khidmat. Al-ilmu bit ta'allum wal khidmat, wal barakah bil khidmat. Ilmu dengan belajar, keberkatan dengan khidmat. 30% meurumpok ileumé ngon tabeuet. 70% meurumpok ileumé ngon khidmat. Allah geubi futuh, futuh meumutuh. Futuh geubuka dada, geubuka até tanyoe sehingga gampang geutamong ileumé. Tatai hana tameurunoe jeuet teuh. Ata ngon lé tameurunoe han gada-gada. Geubi futuh lé Allah keu geutanyoe dum ukuran kadar gurée lam até tanyoe. Meunyoe tamuliakan gurée le deungon keumuliaan nyang tinggi, nyan ileumé nyang geubi lam até tanyoe pih tinggi. Dum ureuëng nyang geubeuet tamat Tuhfah pih hana manfaat ileumé geuh, hana cit. Na ureuëng nyang geubeuet I'anah tapi luar biasa manfaat ileumé geuh nyan. Keudroe geujeuet keu khasyah kepada Allah, ata ileumé nyang bermanfaat, ileumé nyang mendatangkan khasyah kepada Allah. Maka dalam Al-Quran kheun innama yakhsyallah min ibadihi al-ulama. Ini bisa dipahami patrat ilmu yang bermanfaat yaitu ilmu yang mendatangkan khasyah kepada Allah. Nyoe tabeuet-beuet mantong, habéh kitab, bina kitab, habéh tabeuet tanyoe ngon Allah hana yot, ngon Allah hana semakin dekat, hana semakin gemar kepada ibadat, malah biasa-biasa mantong. Level ibadat tanyoe sama lagi level ibadat watée ban tamat Kifayatul Ghulam, hana beda. Nyan berarti hana bermanfaat ilmu kan. Manfaat ilmu, berkat ilmu ngan khidmah. Makna berkat ilmu, ilmu nyan bermanfaat.